Håfa adai mañaina-hu yan mañe'lu, manabok-hu yan manatungo'-hu. Håfa hamyo manatatmanu? Ai mohon na manmamagof. Inague' Fanékungok yan si Dåbit, i podcast nai un hungok na lålå'la' i fino' CHamoru. Guåhu i host-miyu, si Dåbit Taitingfong. Yan gi ini na episode, hu faisini i abok-hu, si Zach Villagomez. Yan un tungo' håfa, ti hu tungo' i inamko'-ña mo'na nai munhåyan i inadingan-måmi. Ya tatatte ha gågao yu'. "O Dåbit, kao siña un na'tungo' i iyo-mu listeners na 20 åños yu' sa' maleffa yu' ti hu sangåni siha?" Ilek-hu, "Ha? Magåhet?" Sa' guåhu lokkue' ti hu tungo'. Ya annai hu hungok enao, nina'magof yu' sa' hombre. Guiya i mås hoben na fífino' ni hu tungo'. Monhan conversational gui' gi fino'-ta. Pine'lo-ku na acha'amko' yan si Jesus pat si Jarrell lao åhe', hoben-ña gui'. Pues anyways, gi hiyong eyu, fine'nana i inadingan-måmi yan si Zach. Maila' ya ta tutuhon. Håfa adai, Zach. Håfa adai, Dåbit. Fine'na malago' yu' bai sangåni hao dångkulolo na saina ma'åse' put i finatto-mu mågi gi i podcast nai. Håfa tatatmanu hao? Ai adai. Hågu mås, Dåbit. Gi minagåhet, gof yayas yu' på'go. Lao magof yu' ya didide' lumuhan yu' på'go. Maolek ha'. Pues, hunggan, maila' ya ta tutuhon. Fine'na nai. Åntes na lålu, sangåni ham nu håyi hao. Kulan taotao månu hao, månu na mafañågu hao, månu na dumångkolo hao, todu eyu siha. Hunggan, pues håfa adai todus hamyo. I na'ån-hu si Zachary Villagomez. Ginen Sinahånña i familiå-ku, ya Tamuning lokkue'. Lao mafañågu yu' ya dumångkolo yu' gi sanlagu. Mafañågu yu' gi California, lao annai 2 åños yu', manhånao ham yan i familiå-ku guatu gi Texas, gi Austin, Texas. Ya pues på'go, estudiånte yu' gi unibetsidåt, giya University of Oregon. Ya hunggan. Adai, gi magåhet, ti hu tungo' eyu nu hågu. Pues, nai. Magof yu' på'go na, you know, hu tungo'. I mina'hugua na finaisen-hu nai. Sangåni ham nu ngai'an nai un tutuhon umeyak fumino' CHamoru. Kao un tutuhon annai påpatgon hao pat esta gai idåt hao? Håfa taiguenao put hågu? Bai oppe hao taiguini. Para todus hit ni manCHamoru nai, annai mafañågu hit, esta ma tutuhon. Kao un komprende, no? Kalan, hunggan. Achokka' ti ma tungo' sometimes anything. Esta ma tutuhon i hinanao-ta. Lao para guåhu, hu tutuhon gi minagåhet. Ya, håfa eyu nu, hu kekesångan na I actually started trying. Hunggan. Kao siña un sangåni yu'? Hunggan. Håfa taimanu un sångan na no. I actually start, like, oh. I put in the effort. Giya guåhu nai, annai på'go hu tutuhon. You know, kulan when I first started. Magåhet. Annai på'go. Annai på'go hu tutuhon umeyak fumino' CHamoru. Pues annai på'go. Annai på'go. Pat på'go. Annai på'go hu tutuhon umeyak fino' CHamoru. Para guåhu, buente ma'pupos na såkkan. Pues annai måtto yu' giya unibetsidåt. Hu atendi eyu na klas ginen, na'ån-ña si Señora, ai, si Señora sa' ti CHamoru gui', lao na'ån-ña si Dr. Lana Lopesi, ya professor gui' ginen Aotearoa, New Zealand. Ya ha fa'nå'gue yu' håyi yu'. Sa' annai måtto gi iyo-ña klas, hu li'e' gi projector nai, Asan Park. Ya desde eyu na momento, tåya' ti hu li'e' i CHamoru, i manCHamoru siha, sin gera. Pues eyu na momento nai matulaika i hinasso-ku. Ya lokkue' matulaika i hinanao-hu. Pues para guåhu, hu faisen si tatå-hu. Ya ilek-hu nu guiya, kao siña un fa'nå'gue yu'? I said, "Can you please teach me? Because I know that you're fluent. I know that you can speak, but you never taught me." Ya ilek-ña, "Okay." Hombre. Ai adai. Pues, nangga, siña si tatå-mu fumino' CHamoru, kao si nanå-mu lokkue'? Ai, sa' mesklao yu', mesklao na taotao yu'. Pues CHamoru si tatå-hu, lao Korean ya å'paka' si nanå-hu. Lao dumångkolo gui' giya Guåhan. Hunggan. Ambe hunggan. Ai, annai un sångan nai na tåtnai un li'e' i taotao-ta sin gera, ambe, un na'tånges ñaihon yu'. Lao, okay, nangga sa' gathering myself yu' på'go. Guåhu lokkue'. Maolek ha'. Pues, si tatå-mu siña gui' fumino' CHamoru, pues, kao sesso hao humungok i fino'-ta annai dumådangkolo hao, kololo'ña sa' ilek-mu na dumångkolo hao, mapoksai hao giya Guåhan, no? Pues kao sesso hao humungok i fino'-ta? Gi magåhet, ginen si nanå-hu ha'. Ginen si nanå-hu ha'. Ambe. Ya ha fa'nå'gue yu' nai, you know, i tataotao-hu. Afa'fa'. Dågan. Kungkun. Mås håfa. Lao, sesso ha' taigue yu'. Ai, taigue gui' si tatå-hu annai dumångkolo yu'. Para i che'cho'-ña nai. Pues, ginen si nanå-hu, hunggan. Lao, buente, desde ma'pupos na såkkan. Hunggan, hunggan. Annai hu faisen gui' si tatå-hu nai. Ai adei. Ya ilek-mu na, na'hasso yu' fan, ngai'an nai un dingu iya Guåhan? Kuåntos åños hao? Si tatå-hu? Oh, hågu. Ai, kuåntos åños? Mafañågu yu' giya Sanlagu, gi California. Ai adei. Esta maleffa yu' nai, achok ha' na un sangan nai. Håfa este. Nangga sa' magåhet hu hasso annai på'go umasodda' hit nai. Ya hu hungok i tunadå-mu, hu hungok i bos-mu nai. Ilek-hu nu guåhu, ambe, taotao Marianas este na taotao. Gof månnge' i tunadå-ña ya nina'hasso yu' nu i mañaina-hu. Lao mafañågu hao gi Sanlagu lai. Gi Sanlagu. Ai adei. Ya bai sangåni nai. Gof tåddong i tiningo'-ña si bihu-hu. Oh my God. Todu i tiempo. Ya manggaige ham yan i familiå-ku på'go giya Vancouver, Washington. Ya kantåyi yu'. Kåntan Chamorita. Eh? Achok ha' ti hu gacha' todu håfa ilelek-ña, magof yu'. Magof yu'. Sa' gof tåddong i tiningo'-ña. Dispensa yu' nu ini na finaisen lao malago' yu' tumungo' kao lå'la'la' ha' pat kao må'pos esta si bihu-mu. Håfa i finaisen-mu, lå'la'la'? Håfa kumekeilek-ña? Kao lå'la'la' gui'? Kao, you know, kao gaige gui' guini gi hilo' tåno' pat kao må'pos, kao måtai gui'? Ai, manggaige ham yan i familiå-ku på'go. På'go, oh, adei. Lao, achok ha' i bihu-hu nai, didide' ha' hoben gui'. Kana' 69. Hunggan, i mas hoben. Ya-ña na number gui'. 69. Båsta. Båsta yu'. Laña' adei. Na'chalek, yeah, na'chalek, no. Pues, okay. Kulan off topic nai lao, ai, la'yiyi ya na un gågao gui' kao siña un record i bos-ña, i kantå-ña. Oh, gågao gui', oh, kantåyi yu' ni Kåntan Chamoru ya bai record sa' ambe kulan lost art eyu. Giya Guåhan. Hunggan. Hunggan. Hunggan ya bai fa'nu'i hao. Oh, hunggan. Si Chu lokkue', ha kekefa'nå'gue ham nu i Kåntan Chamorita nai pues. Ai, nina'magof yu' nu eyu. Okay. Annai un tutuhon nai. Sa' ilek-mu na un tutuhon umeyak gi halacha. Kao pine'lo-mu na mappot i hinanao-mu? Sa'. Oh, hunggan. Hunggan. Bai sangåni hao na gof mappot. Ya gof makkat lokkue' para i korason-hu. Hunggan. Sa' anai dumådangkulo yu' nai ti hu tungo' håyi yu'. Ya ti hu aksepta na Chamoru yu'. Pues eyu nai, eyu nai i rason-hu na gof makkat i hinanao. Sa' ti hu tungo' håyi yu'. Lao på'go, på'go hu tungo' håyi yu'. Hunggan. Ya magof yu' på'go. Lao, hunggan, gof makkat. Ai adei. Ai adei. Hunggan. Eyu i minagåhet. Put meggai, meggai na taotao-ta. Giya guåhu nai, achok na ti hu gos tungo' håyi yu' annai påpatgon yu'. Kulan ti ma afekta yu' meggai. Lao siempre nai, annai la'amko' yu', sa' hu tutuhon lumipåra na ti siña yu' fumino' Chamoru, lao si nanå-hu siña gui' komprende, si tatå-hu siña gui' komprende, lao siha lokkue' ti siña fumino' Chamoru. Hu lipåra nai na ai adei, gi familiå-ku kulan malilingu i fino'-ta. Hunggan nai. So pues, hu eppok maisa yu', like, tåbet, lamet, tohge nai. Hånao ya fañodda' taotao ni siña para u fa'nå'gue hao fumino' Chamoru. Sa' ayu i hu cho'gue. Yan ayu na, magåhet na hu chachagi chumo'gue ini, you know, i podcast nai. Short form audio. Lao gi fana'an ti puru ha' gi fino' Chamoru, achok guaha na biåhi didide' English lao, ayu i fino'-ta lokkue'. Hunggan nai. Todu mesklao. Ya ini lokkue' na podcast, bai usa fino' Engles didide' ha'. Sa' hu nisisita ayu. Hunggan. Lao puede un dia. Puede un dia Chamoru ha'. Puru ha' gi fino' Chamoru, lao på'go. Puru ha'. Ya un dia na puru ha' fino' håya, hokkok ha' fino' håya. Hunggan. Adai. Esta, esta. I takhilo' na finaisen, ini siha na dos, na hugua. Put ayu siha ni put i taotao-ta nai ni malago' gue' umeyak fumino' Chamoru lao ti ha tutuhon nåya i hinanao-ña, you know, sa' fana'an abak gue' pat magåhet na taitiningo' gue'. Håfa i pinagåt-mu nu ayu siha na taotao? Ti ma tutuhon nåya. Okay, pues, bai sangåni siha ni. Yanggen malago' tutuhon umeyak fino' Chamoru, i fino'-ta, baba i korason-mu. Baba i titanos-mu. Yan komprende na siempre guaha linachi-mu. Aksepta ayu. Sa' para guåhu, kada diha, gi fino' Engles lokkue' guaha linachi-hu. Pues anggen un tutuhon umeyak un otro lengguåhi, para ayu na taotao siha, maolek para guåhu, pinasensia yan akseptasion gi taotao. Hunggan. Ya-hu. Magåhet, baba i korason-mu. Hunggan. Magåhet put i taotao-ta nai. Kololo'ña fana'an nu anggen ti mapoksai gue' gi oriyan i taotao, gi oriyan i lengguåhi, i kuttura, i fino'-ta, i pinayon-ta, ai adai. Lao ayu na un baba i korason-mu, i mengmong-mu nai. Hunggan. Sa' gigon un cho'gue. Manmamåhlao siha, manmamåhlao siha. Hunggan. Lao bai sangåni siha na irensia ayu. Pues baba i kanai-mu ya fanohge. Hunggan. Pues, håfa i pinagåt-mu put i otro nai, ni esta ha tutuhon, lao fana'an på'go pumåra ñaihon gue' sa' ai, kulan chenglong gue' gi hinanao-ña, you know, kulan abak, you know, ekua' fana'an mampos mappot, yan ti ha tungo', ai, kao debi di bai hånao mo'na, para håfa? Håfa i pinagåt-mu put ayu siha na taotao? Put ayu siha na taotao, gof impottånte na ta komprende kulanisa. Kao un tungo' kulanisa? Hunggan, un tungo' kulanisa. Kulanisa? Hunggan, ginen fino' Españot. Ombre? Colonization. Kulanisa. Nangga, nangga nåya, talåya. Sångan ennao ta'lo. Kulanisa. Ginen fino' Españot. Magåhet, ginen i Españot. Hunggan, magåhet. Pues, bai sangåni hao. Ya bai sangåni siha lokkue'. Desde manmåtto i Españot, i tiempon Españot nai, matulaika i hinasso-ta. Matulaika i hinasso-ta yu'. Sa' hagas hit manmakulanisa. Sa' pues manmåtto i man Amerikånu siha, i Hapones. Sa' pues i Amerikånu ta'lo. Kololo'ña på'go na tiempo. Kololo'ña. I kostumbre-ta, i håga'-ta, i irensia. Pues fanohge. Fanachu. Ya mungnga hinalang, sa' Chamoru hao. Hunggan. Ya kololo'ña på'go na tiempo sa' esta måtto ta'lo si Trump. Ai. Fanachu. Fanachu. Baba i korason-mu. Baba i kanai-mu, kosa ki siña ta na'lå'la' mo'na i taotao-ta. Sigi ha' mo'na. Hunggan. Ai, pues, ayu i, ai, dispensa, guse', guse'. Oh, maolek ha'. Ya put ayu na taotao siha, mungnga pumåra. Mungnga pumåra. Ya achokka' fino' Chamoru nai iyo-ta lengguåhi, aksepta na eklao hit. Maneklao hit. Hunggan. Sa' kulanisa. Hunggan. Sa' kulanisa, pues aksepta ni. Lao kontinua mo'na. Konsigi ha' mo'na para ta na'homlo' i taotao-ta. Hunggan. Aksepta ni. Aksepta ni. Gof ya-hu na un sångan na'homlo'. Sa' magåhet nai. Ekua' kao meggai i taotao-ta ma tungo'. Lao an ti siña hao fumino' Chamoru pat an, you know, ma sångan båba i fino'-mu, gi pinayon-ta nai ta sasångan appleng i fino'-mu. Hunggan. Ti ta sångan na mayamak, ti ta sångan na mayulang pat båba, ta sångan appleng. Sa' appleng nai kumekeilek-ña na kulan sprained. Lao siña un na'homlo' i appleng. Hunggan. Hunggan. Hunggan, magåhet, no? Ti malingu. Ti malingu. Siña ta na'homlo'. Hunggan. Pues mungnga pumåra. Mungnga pumåra. Lao aksepta na gof makkat. Hu'u. I hinanao. Hu'u. Makkat. Mappot para guåhu, ya bai sangåni hao gi fino' Ingles. My journey has been filled with many bad and hard emotional moments. Para guåhu. Guåhu lokkue' nai. Tears. Hunggan. Looking at myself in the mirror and thinking, "Can I really do this?" Lao irensia. Hunggan. Yan atan i på'go. Atan i på'go na dos. Atan i på'go nai. Adai. Pues mungnga pumåra. Hunggan. Ayu ha' nai i pinagat-hu. Na'magof yan månnge' todu i sinangån-mu siha. Si Yu'os ma'åse'. Ai adai. I ettimo na finaisen-hu. Sa' ya-hu nu ta na'fakpo' i episode gi minagof. Anggen guaha nai, håfa i mås ya-mu na kåntan Chamoru yan håfa na ayu na kånta i mås ya-mu? Put fabot, nå'i yu' un råtu. Hunggan. Hassuyi. Bai fa'nu'i hao. Okay. Para un fa'nu'i yu'? Nangga, fana'an maolekña na un sångan ha', sa' anggen nu hu upload nai, kulan copyright. Oh, hunggan, hunggan. Okay, pues dialu. Okay, i mås ya-hu na kånta, tinige'-ña si Candy Taman nai. Galaide' Sin Låyak. Månnge' na kånta. Sa' hu komprende nai i tinige'-ña. Ya chumilong nai i experience, i håfa ayu gi fino', eksperensiå-ku. Hu'u. Eksperensiå-ku. Hunggan. Chumilong i eksperensiå-ku put ayu na kånta. Sa' annai dumådangkolo yu', kulolo'ña sa' mafañågu yu' ya dumångkolo yu' gi sanlagu. Kana' galaide' sin låyak. Galaide' sin låyak yu'. Ya lokkue' i mås ya-hu ayu na kånta sa' ha fa'nå'gue yu' si tatå-hu. Ya kantåyi yu' lokkue'. Pues. Pues, hunggan. Hu guaiya ayu na kånta. Ai, na'magof nai. Pues, put hita guini på'go, put i episode, ayu ha' ginen guåhu. Kao guaha mås na malago' hao sumångan pat kao ennao ha'? Hu kekehasso på'go. Nangga, nangga. Nå'i yu' un råtu. Råtu, katu. Nåya, talåya. Achok håfa. Ai adai, ginen guåhu. Ayu ha', mungnga hinalang, mungnga pumåra. Konsigi mo'na. Ya baba i korason-mu. Hu'u. Baba i korason-mu, ya siempre ti u båba i fino'-mu. Magåhet. Yeah. Hunggan nai. Ai, pues, ayu ha' ginen hami gi podcast nai. Put todos hamyo ni ume'ekungok ta'lo nai, dångkololo na saina ma'åse' put i finatton-miyu gi episode, yan esta later. Un biåhi mås, dångkololo na saina ma'åse' nu si Zach put i finatto-ña, i pinagat-ña, yan sa' ha na'chålek yu' duru, ombre na'chålek gui'. Siempre mañålek hamyo lokkue'. Bai kombida gui' tåtte gi podcast sa' hu tungo' na macho'cho'cho' gui' gi Inetnon Pasifiku gi eskuelå-ña, ya malago' yu' tumungo' lameggai nu eyu. Lao u ta såtba eyu para i mamaila', no? Lao ennao ha', todos hamyo, magof i ha'ånen-miyu, ya esta otro biåhi.